Hi guys, apna sob ke Isor morom salam etu janai di ase. Aji moi video khata para loi kena ahi ase, to etu ki ase koile to Miss Liina Chopi tai khan la family opor te biya landing hoi kena aru moi biya pai kena kohan hoi kena moi ekta message pohonchai dibole etu bonai ase. Etu moikhan laga Sir Seiwang tai laga interview, Sir President, KU President tai logot te interview loa time te tai khan la family para thank you tak bi koa nai koa huni kena, manu bacha ekta harai ja pa khobor huni kena to family khan para to KU khan ke, KNSK student aru Mon SP tai la team khan ke thank you tak le koile bhal ase koina moi etu video bonai ase. To biya lande koa nohoi, manu ekjon harai ja to bishi mon dukh lage, Konyak manu khan bi bishi mon dukh lagise, kile koile to Mon te Axis Bank te kam kuri thaka harai jaise de koina social media te viral kuri kena thika para moikhan sob bi pratana kuri lukhi thakise hoile bi Mon laga SP aru etu KNSK student, KU khan para lead kurina bichari kena paise koa huni na moikhan bishi khushi paise. To Isor ke bi thanks to koa nisna. Etia moikhan etu opor te Konyak Union President para ki koi ase moikhan ekbar sabo. 30 March 2024 te morning te tai to etu amar ami ward hi ase, Chamnan ward para to tai to tar para to harai jaise. 30 night evening te hi moikhan to khobor paise Konyak Union te. Konyak Union to etu pua logo logo te moikhan to le kiman Konyak pusti khan ase tat khan te moikhan to information dise. Liina Chopi Axis Bank te kam kora tu manu etu suwali tu aji morning para jua tu tai pua nai koi kena moikhan to le etu rati tu ekdam alarm hoise. Tu pratana kura khan para aru koise koine ekta room ase Sonari etu Mon majo te tai tu pere kene ase koise. Etu para aru ekdam alarm kuri kene etu pusti khan logot te bi khobor dise. Etu piche te aru olop thaki kene eneka paise, Tanang nodi etu phale etu pani kheti laga ghor tate buhi kene ase aru eneka koa karne amar Lengni village council khan logot te khobor dise. Tai khan para bi aru Mon para Dubashi khan bi tu khan bi jai kene ekdam till up to 31st morning 2 AM tak bi bichari kene thakise. Hoile bi pua nai. Olop thaki kene aru etu piche te aru tai khan Sumi Baptist Church Mon aru etu Liina Chopi thaka etu ghor malik khan, tai khan khandan khan etu khan ahi kene aru amar kote aise. Neighboring villages nohole aru khobor dibi ko kone moi jua kali bi dise. Etia bi dibo kone sob church te bi announce kuribi aru village village bi tu neighboring village khan tu bicharibi kone khobor dise. Etu piche te amar Konyak Baptist Church te bi aru announcement dise. Hoile bi sam te ekta khobor paise. Liina Chopi tu tat para tu etu eneka hara nohoi. Tai tu Sumo te jaise. Saturday morning te tai Sumo te jaise. Sumo te jua tu le aru etu Sumo driver para koa tu le etu Morani junction te Jorhat te jabo koi kene tate rukhi jaise. Eneka koise. Tai koa bi Liina Chopi para nokoi kene tu Amongla ase. Eneka koise. Eneka koi, acha, kene tai laga tate naam tu Amongla koi. Hoi, hoi, hoi. Eneka koi kene tai tu Sumi bi nohoi koi kene eneka koise. Koa koise. Etu khobor paise. Aru CCTV te police khan para poa bi tai tu thik Mon te Sumo te tai utha. Tai joa tu sob tu CCTV camera te bi etu paise. Etu pai kene ama khan bi, oh, tetia tu eneka jaise koi kene amar Mon public khan logot te bi etu khobor di dise. Aru amar Konyak Union tu aru jai kene Sumi Baptist Church te jai kene tai khan laga deacon pastor khan logot te bi ama khan pratana kuri kene etia tu Mon te nai. Etu eneka jaise koi kene hoise koi kene ama tu etu khobor he eneka hoi thakise. Etu piche te aru police khan para inquiry kuri kene joa tu hoile aru Jorhat te bi CCTV te camera te poa tu aru Guwahati te jabo koi kene tate dikhise. Etu piche te aru Guwahati te bi aru tai tu aru Siliguri te jabo koi kene tate CCTV te police khan laga dikha dia tu hoile YouTube te dikha tu etu khan dikhise. Etu piche te tai khan ghor khan bi police khan bi etia tu iman ta koise tai tu asol tu hara nohoi. Intentionally tai tu jani kene jaise koi kene eneka hoise koi kene man tu report tu iman ta ki thakisile. Kintu proshung tu ekta report paise, Liina Chopi tu etu Sikkim te Gangtok te tate paise koi kene koise. Thik etu time te ama ghor osor te police inspector, woman police inspector thakise. Tai tu inquiry officer ase aru tai hi jaise. Tai jai kene etu Gangtok para etu Liina Chopi laga family members khan aru Mon police khan jai kene tai tu aru loi anise. Mon police thana te loi anise. Acha, Mon police thana te anise. Oi, Mon police thana te anise. Tate ani kene tai khan tu bhal ke tai ke statement loise. Tu statement lowa time te tai tu intentionally ami laga program te ami tu jaise. Ami tu kun bi biya ki ki bi nai eneka koise. Etu pichete Axis Bank manager bi loi anise. Etu police para kowa tu. Tu ani kene bank manager logote bi kiba ki ki ase na nai koise. Nai, etu tu eku ki ki etu nai koi kene tai khan tu hole police khan bi ki jani loan son ki ki bi thakibo pare, na thakibo pare, hole bi etu khan tu eku kowa nai koise. Eneka hoi kene tai khan family khan logote Lina Chufi tu hand over kori dise koise police para de. Eneka hoi kene tai khan tu eneka dise koi kene koise. Etu para tai khan family khan bi sob ke, KU hoile bi, kun hoile bi, kiman etu Lina Chufi karne etu mon dukh kuri kene eneka bicharise, tai khan logote support korise, sob ke khushi paise. Etu hi kotha koi kene tai khan tu eneka jaise. Etu hi report tu iman hi ase, Lina Chufi laga tu. Police pra etu hi ase. Imane ase na? Hoi. To apna side pra ami Nagaland manu khan ke, North East ke, family members khan ke, entire India manu khan ke, itu apna side pra ekta kotha bi kobole ase na nai? Apni pra ekbar tahan logote ekta kotha koi dile bhal ase. Nai, tai khan logote kotha kobole tu hole etu hi ase. Ama khan bi sob mon dukh kuri kene thakise, hoile bi paise. Etu tu khali etu Mon police pra nohoi de. Kintu up to Jorhat pra bi Assam police khan tu aru Guwahati pra aru Sikkim police. Etu tak etu Sikkim police pra hi etu khan tu paise. Etu karne India logote ama khan logote eneka cooperation dia tu sob khushi pabo lage. Aru especially Lina Chufi tai family khan di ekdom etu sob ke tu thanks kobole etu ekdom right ase. Kile sob etu initiative kura karne paise tu. Nohole tu kote haraise koine manu tu etia tak tu ama khan tu kote haraise eneka hi thakibole ase tu. Kintu etu initiative loa Mon police khan logote bi aru thanks dibo lage. Up to Sikkim tak na inquiry kuri kene etu pabole para na. Nohole tu kote haraise koine etia tak tu le ama khan tu haraise thakibole thaka ase tu. Hoile bi etu pai loise. Bishi khushi pai ase. Tai khan especially Lina Chufi khan, etu khan family khan pra bi, tai khan khandan pra bi, tai khan tribes pra bi, sob ke tu thank you. Apna khan initiative kura karne tu Lina Chufi tu pai loise koi kene kobole tu ekdom right ase. Etu ase. Kintu tate tu etu hua karne, nohole etu ephale Mon te bi etu biya hua karne, nohole ki hua karne etu tu eku kiba tu nai. Kintu ama khan olop khushi napoa etu, tai hara time te kidnap hoise kuri kene ekta khobor olaise de. Andas te eneka hua tu le etu tu le ama khan tu le khushi napai. Under investigation, under inquiry kura time te tu le kidnap hoile tu le joborjosti loi jua kowa tu. Kintu eneka andas te najani kene tu khobor tu khushi khushi nohobo lage. Eneka hua time te kitiaba tu le jhagra bi olai jabo. Nohole ki ki ase, biya kotha bi hobo to. Etu hushar kuribo lage. Detail ki ase, etu hi dibo lage. Etu nohoa to misa misi dile to le, kali porsu hole bi, etu eneka dile to le, tate jhagra bi olai jabo. Na, eneka hoi jabo. Etu karne, etu time te aman olop Konyak Union to khushi napoa to le, ene adha adhi de, Lina Chufi to Saturday te morning te tai Sumo te joa ama khan bi najane. Hoile bi Sunday te ki kotha olaise? Eh, Lina Chufi to kidnap hoise. Yes, sir. Kidnap laga to ki meaning ase? Etu najani kene etu nosa to tai to koise to internally ami to jani kene ami to ami laga program pai jaise koise to. Itu tai poa pisote koise. Oi, tai poa pisote Lina Chufi pra to le police khan ke koise koise. Eh, etu to ami jani kene ami eneka jabo koine joa ase koise to. Kintu kene paise koise tu na. Tu etu nisina tu hoile ama khan majot te jhagara kuribole ki ki hobole tu hoile na bodnam dia tu nahobo lage. Etu karne amar Konyak Union tu kali porsu hoile bi etu nisina kotha hoile tu nahobo. Etu karne etu bia poa tu hoile khushi na poa tu etu hi ase. Tai khan tu hoile maaf mangibo lage. Na jani kene tu kile tu kene paise bole koise. Tu tai niju malik para koise tu. Ami tu jani kene he ami tu enika jaise koise. Kintu eku nohoi, Ishwar nam ke tai khan logote bi maaf di ase. Hoile bi kali porsu tu hoile etu nisina kotha tu na olaibo lage.